Dvdvm vjv́nglv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 6 tut 34 kèní 44 vdòng taq kèní íe. Angí angmaq svng namaq yv́ng zìdòng kadv́ngchv̀ng vl ma, èyv̀ng nøng vlòe. Angmaqí yv̀ngá màke zìdòng pungà chv̀ng nvng ngà vní go vl we lá lún bǿà nø ang svng dvcháòe. Wekvt Yesuí vsvng shvngbe nø shø̀n mvshǿng mvdv̀m ang mvdō ang mvdō rúng dvzv́llv́m dvká mòe. Wekvt angmaqí tiqyúyú nø 100, tiqyúyú nø 50 dv́ngte rúng dvzá ròe. Yesuí zìdòng we pungà chv̀ng nvng ngà goní lá ngò nø muqlàng kaq kanglv́mshì sórí shvmv́n bǿà kvt zìdòng rì vmø̀tò nø vsvng shvngbe kaq tónàlv́m coqcv́nrì svng tvlēòe. Ngà goní gø shvngbe svng vwálàòe. Wekvt angmaq shvngbe vm nø vgà vmì. Angmaqí zìdòng nvng ngàshà vché bǿà rì rvkò lò nìnø 12 jv̀ng rvkò lún bǿà. Zìdòng v́m bǿì rì nø dvngàrérì wà 5,000 dv́ngte íe. Kabǿshà we mòngkà svng gø dvdvm vjá ngì nø Herod koqkv́m shaqcv̀m we svng gø dvdvm vjv́nglv́m wàí. Herod koqkv́mí màdvdvmdvm dvgv̀m mvyv̀ngò pà dø angò móngdàn taq Kang Yesu shøq bǿà we tvrà gø mvsha yv̀ngò. Angí shálv́m yv̀nglv́mrì svng nø anà mvp rvt íe wa lòng shá lúnshìe. Nøngmaq taq gø jò mvjò wa lòng svng gaq shálv́mrì svng vgv́m ke sháò we mvpnøtrì dvdv̀mshì ràe. Nv̀msvlvp kèní koqkv́m vshø̀m gǿ nø Yesu kaq noqlv́m di dvgvp Yesu nvng Maria nø Yuda dvcì í rvt noq mvdaq wà nø màgvm yv̀ngò. Vyv̀ng roqrì noqlv́m di ráì kvt gø dvshaq svng ínìgø noqlv́m dv̀ng taq màgvm yv̀ngò. Nøngmaqí noqì we Gvray nø shvngbv̀n dvcì shvngbe kaq vtōò dø vdá mvgv̀mrì màrvwìngshaq shvngbv̀n dvcì shvngbe svng angní angnv̄m mvdø̀ng íshàe wa we nøt gálshì ràe. Koqkv́m vshø̀m pè nø cipshì nøtní Kang Yesu svng gúmpaqrì lv́ng yv̀ngà dø nøngmaq gø angmaq taqkèní cv̀nshì lúnlv́m dvzaqshì ràe wvng nø shoq mvyønge. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.